Kaaki katamo guudenda katame Boongeeshshi 40 kiilo meetire wooch danemmo tunemmona. Shuunata kotteet gommo tooce gaata Boonge katamoon Kontina Dawure guudona kette gommona daniyona shittet dicoon koberiyo hakkim katamene. Katame biyeenoomona gaminona dicaane bi tunon diganet dubbiye taato ebirtoon biishoch barbare shuurarena'on kottite. Ebgaboon toococh shakkiyoch dubbiye taato kitaamte maccoon ihaatiyona barbare shuunena'on bi koton dubbiye katamoona konistiraakshine kooreke chuulleno Doono Taajje Taaddes biriton. Kaakin woddoon shaddocha mooqaa ihe, biqilloo hakkit komtoon kojii oqaa ihe beetona uumie komtoo kojiiton, dubbiye daqqona 2014 natooche kottaana. No kojiit komtoo maccoon ihaatiyona. Beteley no dubbiyoch betiya shimitte xugge no katame uumie toommoch koonjoo mere, gijjoona giidoona. Barbare kaattona degiboonoch getena kaa katemoon shaddo qaahiye. Kaa katemoon oyimmona wotta wodde turgumech katemoone geton. Dicoch, shaddiyoch wodde tasfech katemoone idaamu hakke. Yechet natoch Kaaki katame xephe uumiyon ceechoch koonjoo geda shuune beto tunono Doono Taajjet daakkiton. Hinnatoch beteley kaa katemocho tuneba, kejje qanne kexina'och, gommi jechona shitena beteley, meseretaawe moo gette betoch ekko gommone, guttinno bekkoona ishita beet moo, achi gaacoona ishita beet moo, gamini moyina'one getone katemoch qaawi beet moyina'o. Eboch wotta meseretaawe moyina'one. Eboch inte qotun yone innatoch kaa katemoch, maccoon ibaariyona 3 kiilo meetir beddim gommon macce giidona kichiton. Aro ebeshi wotta maashine degona kaa katemoch, mahal katemoche haana Kurman gette bet xaammoch, 3 kiilo meetire gommon doozerun karayona tookkisho woti ijjiton. Echet goroch wotta xaqqishachona barbare tuubbon gijje shuuno shuunemmo noone. Katemoon katemo tunim wullemoche ikko gaace immi gorena'on gamicho tunemmona. Gaannechina'och showon imuna hoteelona shaahim shuunena'on boono shuunemmocho shuuraro kottoono biriton. Shaddoch hichina oge gaanno geto katemoch shoye gaannone geton. Taato woddon katemena'och koonjo bimmi beto. Showo geto halle gaanno, yaw katemoch bet showo giishechone. Tune bangin ebi showon tatona yaabo, tatona qanniyo. Bemi kexoch barbare kaattona liizona qanni beshi imo. Baro beshi wotta katemoon uumiyoch gaannecho showon qanni beshi oqaa ihe bet shalligon yeshona. Beshet gooroch gamini shoye qanni shuunon shuune tone gatone, enno dubbiye daqqoona. Ebichet ijji ikkike gaannechinocho beshi hano and kotte bet moyina'o betete. Tune bangin and beddim kaattona kaa katemoon shadditone ibet moono anallemmo gaatonna. And uumiyona shoye qanniyona. Gallame gejjerto bishoch wodde shuunono shuuna beto tunona. Dubbiyoch bet keejje katame qanna ikketina'ona, uumiyoch wodde shuuraro kotton birit dubbiye lende gejech, Dona Asnaaqe Wolde Mikaa'el bo qodona. Katamo cixeppe uumiye ceechon daakka, gurmaashoch ciixe wotte xaawon qannayoch shuune bet iton. Kaaka meetu shuuno shuunemmo noone abbaarito noone. Kaa katemoch ogicha galleton, gude taaton, woraafe taaton, woraafe taate degona, gude taate degona, and aachi irtoon biishoch no ammaabet moyino beetete, oppi haaco iya kechite, and dabbim gooroch wotta zirgaate shuuno, yagge shuuno eche, aroono beeggim kuxona dabbibe no biiche minno beete, ibeet moo taach beete. Ebe beshoon tune gaata wotta, kaa kateme daggoch gurmaashoch ciixe wotte shuuno qaawihe ibeet moonno project akaalo tune ayecheto noone. Illa ebiiche noranem gami ono tuneba. Arooch beet qanne kexo konjo bi imena. Gurmaashochi ciixe wotte xaa'on shuuno qaawihe. Okke bito chini bebeto mun addebabayocho tune gata kottete moo beete. Arooch qannit dizayinoo beete shuuno kottetone gin aroon wotta ciiroch bedda beche shuuno qaawihe beete moo beete. Katemoocho maaci gommo qaawihe aanene no gabito keeje qanne kexochone tune gata. Mero kaako booqqo maaci gommi kiche shuuno, bekke shuunon shuunemmo noone ibet moo beet qodoch. Bodde mooyina'on illa yamera qone echeto noone. Andi no beet gooro, yaw magge gooro tuno ariche, magge gooro bi tunemmo gaatona noochi beet iiqqoon gaachona, taato kindi beet yaaboon gaachona, no maccona mashaami besh, eboshna shaahe uumiye shuunena'on shuune be hammemmo noone ibet mone beeto. Macco yechetiya moo toococh bi shaggemmoch bi qoode degoon gedo qaawihe iton. Ebichilla no macco no illooch tuno gabbayye getone. Kaaka beeto, meri beeto, booqqa beeto, no illooch tunona, yabi yame beet yamena'on, shuune beet shuunena'on gallaam tunona, kaam tunona, deggi bi yam gaata, qamne goore daggoch wossanees shuunena'on shuuna bekki wakkiyone ibeet moone taach beeto.